राइडिङ याःसा जिगु चाहिँ छकूचा क्लिप काइब्यु, जि हर्स राइडिङ याये नि धकाः धाल। ओके धकाः धया लिपा चाहिँ हर्स राइडिङ याये मसः खनि। अले हर्सय् च्वनादिल। हर्स छक्वलं, मतलब घोडा छक्वलं हे ब्वाँय् वंबलय् चाहिँ नि अन चाहिँ एकदमै फनी मोमेन्ट जुल, एकदमै ग्यानादिल छु व सिङ्गर चाहिँ। कुतुं मवःला मखु व ग्यानाः चाहिँ व छु छु धाल धाल छु। हर्सय् च्वनाः चाहिँ व उलि भतिचा अन फनी मोमेन्ट जूगु। डाइरेक्टर चाहिँ नि ए धाल, तर वइत नं बांलाक नलेज मरु खनि गाडी हो। अले चाहिँ जिउ रे चले यात, चले याःम्ह मनुनं ब्रेक ज्वने माःथाय् झन् एक्सिलेटर दबे यानाबिल। तर व धन्न व डाइरेक्टर दुने, आइ मिन क्यामेराम्यान दुने दयाः ला खः। वं ब्रेक ज्वनाबिल, नत्र व मजूसा चाहिँ नि आः थन ऋतु दइ मखु। खाने मुखलाई जुङ्गाले छेक्दैन धाइबलय् छु व खाने दुनियाँलाई। अब टिकटक ला बन्द जुल नेपालय्, तर उकिया लागि अप्सन नं वयाच्वन निसा। हजुर। गुच्चा ला म्हिते मलाः चाहिँ। नेवाः खनि। हजुर। पासमी आ मिजंत दु थें ला, मिजंत मिजंतय्सं छु म्हितल व नं म्हिता छु। झिसं चाहिँ नि कपिलय् दयेकागु। व अटो धयागु चाहिँ नि लिपा वल, जिं व अटोलय् नं दयेका। उकी चाहिँ नि चाबी तयाः, चाबी बक्सय् तयाः आः नं दु खनेगा। लिपा चाहिँ वल। पहिला जिं दयेकागु बलय् चाहिँ नि कपी दयेकागु। एडभान्स ला जुल तर अय् एडभान्स छुयात धाइगु। खः नि। हरेक चिज चाहिँ या उके फिलिङ्स धइगु मरु। खः खः एकदमै व फिल याये मफुसा व चिज ला खासै ज्या मजीला। थौं आइ लभ यु धयाबी, कफी त्वंकाबी, कन्हय् हानं मेम्ह नं खन कि हानं मेम्ह ब्रेकअप यानाबिल। हानं मेम्ह यःकाबिल, हानं मेम्ह लिसे हानं छु धाइ डेटिङ यानाच्वन। फ्युचर प्लान हे धयागु चाहिँ मगु, छगू इच्छा चाहिँ दु। छु धकाः धाःसा छगू मुभी दयेके मास्ति वःगु। डाइरेक्सन यानाः। छाय् धाःसा जिगु आफ्नै प्रोडक्सन दु। फोटो दुको प्रोडक्सन दु, फोटोग्राफी भिडियोग्राफी उके दक्वं दु जुलि।